Awalan B itu, no? Ai, apa itu, B? B A N T U A N. IPDN unggul menyambut Indonesia Emas 2045. Mungkin itu, Om Utu, kang, musti optimis torang, kang. Oh, harus itu. Lantaran sekarang kan anak-anak kan sudah so penamatan, toh. Dorang katu kurang lia-lia. Ah, banyak sekali Utu pe tamang-tamang. Cuma Utu ini tu da jadi kusir bendi. Dorang itu banyak no maso IPDN, Siska. Waduh, so jadi pejabat dang sekarang. Pejabat, dorang bilang, "Aduh, so jadi orang, anak." Kiapa tu dulu kwa dorang nyanda orang? Belum sukses toh maksudnya, Utu. Iyo. Aduh, mar memang katu kalau lulusan IPDN memang unggul. Bukan mau apa, memang kebanyakan se Utu tahu dang. Se Utu tahu itu orang-orang, sepengetahuan Om Utu, sepengetahuan dari Om Utu itu, ada yang jadi sek, ada yang jadi kepala dinas, camat. Camat. Oh, keren sekali, kang. Baik Ibu Camat, iyo to, Bapak Camat, banyak no dorang itu. Mar kiapa IPDN unggul, Om Utu, kang? Iyo, itu kan dia dorang bilang itu untuk sekolah untuk pemerintahan atau bagaimana? Begitu, kang. Pemimpin-pemimpin memang. Jadi memang mungkin dong pe karakter dibentuk di situ. Kurang tahu ini IPDN ini apa ini? Torang le bukan lulusan IPDN, kang. Institut Pemerintah Dalam Negeri sto, atau apa ini? Betul sekali, Om Utu. Om Utu so betul itu. Om Utu kote biar kusir bendi mar jago. Iyo, kang. Babaca ini, kang, berarti, kang, rajin baca koran. Banyak ba apa, bukan, banyak dengar kan, banyak penumpang nae. Nae, kong bacarita. Orang, iyo to, kadang-kadang kadis nae bendi. Oh, ada? Iyo. Masa le? Iyo, lantaran depe apa, so abis akang bensin di tengah jalan. Jadi dia nae pajek, ya? Utu bilang, "Kiapa kata ini so nae bendi dang, Pak Kadis?" Ya, bagaimana, so abis akang bensin di jalan. Oh, mari jo dang. Iyo to. Mau tidak mau. Utu pe dalam hati, aduh, berarti pembayaran ada talebe sadiki ini. Main nda QRIS. Om Utu so terima QRIS, nda? Belum. Apa itu QRIS? Oh, yang ja scan-scan dang, Om Utu. Produk Indonesia itu sukses sekali, Om Utu. Oh, begitu dang. Barcode-barcode dang, mau bayar apa, kurang pake itu. Oh, iyo, iyo. Bank Indonesia, Om Utu. Oh, begitu dang. Oh, itu dang sama deng tu di viral. Tu orang mo maso WC deng itu dang musti pake barcode. Oh, sempat viral, kang. Nah. Oh, aduh, memang katu bae-bae ada tu tanta ja pi pasar, iyo to, ada katu tu pedagang-pedagang nae pa Utu. Jadi dorang pe cirita laeng-laeng samua. Jadi itu banyak di situ, kadis waktu itu yang nae. Jadi dia bilang, ah, itu Utu bilang, "Bukan main, kang, ini kota Manado." So lebe diperindah, dipercantik. Gaga, kang? So gaga. Iyo. So gaga skali, no. Jadi katu, so ada juga, memang katu ada katu tu gaga, ada tu talebe, ada yang masih takurang. Biasa itu tu. Mar kata depe kualitas memang, Om Utu potong carita itu tadi tu IPDN, bale ulang di situ dang. Depe kualitas kata bagus. Kita ada dengar tadi reporter Hendra ada bilang, kang, dia ada wawancara tu pengamat dang pendidikan. Dong bilang depe kualitas memang baik yang ada di Sulut dang. Iyo, katu samua dang. Banyak no Utu pe apa, jadi, oh, sama dengan apa, torang pe Pa Sek juga, Pa Sek apa dari pa, apa Christian. Dia dari situ juga no. Pa Aldrin Christian dari memang lulusan katu apa IPDN, mar memang dorang kwa sama deng dorang pe lulusan situ, nyanda katu dorang apa. Samua dorang orang berwibawa. Oh, keren, kang. Keren. Semi militer kwa Om Utu, kang. Iyo. Mar so itu katu dorang pe, dorang kwa dorang ta pe lulus so ada penempatan atau bagaimana? Oh, begitu, eh. Itu le kurang tahu. Torang le kurang tahu. Mar kita le Om Utu ta suka musti di sekolah di situ pe anak. Ah, itu no. Utu pe anak sebenarnya mo kase maso situ, mar kala di gigi. Waduh, kiapa kala di gigi? Utu bilang, "Bukan main, kang." Maso IPDN ada syarat gigi? Mo pi sekolah atau mo pi baku gigi dang? Maaf, Pak Poli ini. Lantaran Pak Arnold Poli ini kwa dia direktur di situ. Iyo. Institut Pemerintahan Dalam Negeri itu. Torang pe narasumber sabantar. Narasumber sabantar. Jadi katu memang musti lebe percantik. Tu hari Utu da pi di sana deng Siska. Pi di apa, di Tampusu sana, di IPDN. Aduh, depe ruangan-ruangan pe gaga. Oh, Om Utu so pernah pigi, eh? So pernah pigi di Tampusu tu hari. Tu hari kan di sana kan ada peternakan-peternakan sapi. Oke. Nah, kong Utu bilang, "Ah, mo pasiar le ke sana, bagimana?" Ah, tu dorang bilang, "Apa ini alumni?" Utu bilang, "Alumni bagimana? Ini kasiang, cuma mo datang berkunjung, mo lia-lia. Ngoni ini mau kase maso?" Dong bilang, "Oh, boleh Bapak maso." Ini kan sekolah masyarakat punya. Betul katu itu. Heeh, betul, betul. Iyo to. Beruntung kang so pernah pigi, Om Utu, kang? Aduh, gaga. Karena boleh lia langsung. Gaga depe apa, lokasi bersih. Bersih. Itu dari SMA boleh langsung ke sana, kang? SMA langsung ke sana. Oh, begitu. Cuma itu ada depe no, depe, Oh, depe syarat. Depe syarat, depe apa dorang bilang musti ada depe Kesehatan, kang. Iya, kesehatan dia musti, mata, mata, bukan samua. Gigi, mata sto. Jadi musti jangan sampe mata duitan langsung, belum apa-apa langsung mata duitan. Aduh, jauh-jauh kang. Lulus itu lebe mata, lebe Wes, wes. Bahaya ini topik ini, kang. Kita so bayangkan bagimana depe seleksi, Om Utu, karena kan namanya kalau IPDN unggul, paling ini depe seleksi siksa ini dapa lia, kang. Bukan katu siksa, cuma memang dorang bilang ada depe ketentuan-ketentuan. Iya, jadi itu di situ dang, nyanda samua orang, oh, lulus dang, itu cuma terbatas tu, Siska. Nyanda samua. Kong seluruh Indonesia ada depe apa itu dorang bilang, apa? Aduh, Penempatan? Zona, rupa zona-zona. Oh, begitu. Jadi dang di bawah Kemendagri itu kalau lulus jadi PNS berarti ASN, kang. Oh, so pasti-pasti itu, Om Utu, kang. So pasti. Mau berjuang jo ini supaya maso IPDN. Iyo, bagus itu. Yang penting itu ngana pe anak sehat. Se maso situ, Siska. Bukan katu Utu ja supaya torang dorong dang. Betul, betul. Kase orang-orang semangat. Tua, kase semangat. Bukan berarti di apa ini, tampa-tampa laeng biasa, nyanda juga.